Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмг Таңһчин вице-премьер, социальн делгрлтин, көдлмшин болн көдлмшәр теткллһнә министр Марина Ользятиеван һардврт йисн сарин эргцд таңһчд көдлмшин халхар харулһна неквр күцәлһнә сурврмудар региона комиссин орлцачнр күүндвр давулв. Дәкәд болхла, сүүрин йовудт көдлҗәх һазрин мөңгәр эмчин хәләврт эркн биш орҗах бәәдл үнлгдв. Бүклднь авад келхлә, көдлмш харулһна үүлдврәр тооца кеҗәх цагин эргцин ашнь му биш гиҗ темдглгдв. Элстин болн Городовиковск района ведомствсин үлмәд бәәх учрежденьсәр әмнәсн хаһцсн аюлта йовдл тоод орсн уга. Физическ сойлын болн спортын министерствд спортын учрежденин көдләчнр профилактическ хәләвр кеҗәхиг бүрткх даалһвр өггдв. Цааранднь зәңгллһнә цәәлһврин көдлмш хазнас теткдг организацмудт болн эврән үүлддг арһлачнр дунд күцәгдҗәх көдлмшин неквриг йос күцәхин туст цааранднь давулх дуудвр кегдв. Һол күцлнь таңһчд көдлмш өгчәх улс көдлҗәх йосиг күцәҗ, әәмшг уга таал көдлҗәх һазрт тогтах зөвтә гиҗ вице-премьер темдглв. Хальмгин селәнә эдл-ахуна министрин цол цаг зуур дааҗах Тимур Гаваев Волгоград балһснд давсн нарт-делкән номин-дамшлтын конференцд агролесомелиорац болн ө-шуһу модд һазр харслһна төлә урһалһн тууҗ болн делгрлтин иргч төрәр доклад кев. Сүүрт Әрәсән президентин селвгч Руслан Эдельгериев, агроэкологин РАН-ас Александр Беляев, Әрәсән регионмудын, Азербайджан Республикин, Китд Народн Республикин номтнр орлцв. Эврә докладтан Гаваев көдәрлһнә усна объектмуд бузрҗах, көдәрлһн селәнә эдл-ахуна тәрәнд харш күрглһнә, көдәрлһнә мониторинг ясрулһна, Хальмгин көдәрҗәх һазрт тутрһ урһалһна онцын, Көк теңгсин өөр бәәх услвр идгин урһц, өвс тәрлһнә онцын, таңһчин көдәрҗәх идгт услврин төлә җузгун урһалһна тускар келгдв. Цаһан Амна санаторн школ-интернатын ул деер бичкдүдин спортын шин талвң секгдв. Эн керг Хальмгин Толһачин дөңгәр грантов марһанд орлцҗ, диилвр бәрсн арһар күцв. Ут тоодан эн объект тосхад теткхд 900 миңһн арслң мөңгн олзлгдв. Энд бичкдүд сул цаган давулҗ, шунмһа кевәр наадҗ, делгрлт авч чадҗана. Цевр аһарт давулҗах сул цаг бичкдүдт ик чинртә, юңгад гихлә нег-негнләһән хамдан цаг давулдг дассн деерән эдн физическ делгрлт авна. Бичкн болһнд әдл сән таалта арһ өглһн эднә делгрлтин һол керг болҗана. Тиигәд иим бичкдүдин талвң әдл төсвст инвестиц келһн ик өөдән чинртә гиҗ тоолгдна. Эн долан хонгт цус авдг мобильн станц Үстин болн Яшкулин райодт одхмн. Цусан өгх улсиг өрүн 8 часас 30 минутас авн 13 час күртл станцд күләҗәнә. Ирсн күн болһн паспорт, СНИЛС авч ирх зөвтә. Хулһн сарин 24-лә, 25-ла лаборатор Цаһан Амнд, хулһн сарин 26-ла Яшкуль поселкст көдлхмн. Цусан 18 нас күрсн, чиңнүрәрн 50 киләс бичкн биш, хальдг гем уга күн өгч чадҗана. Цус өгхин өмн өөктә, шарсн хот баһар идхмн, сәәнәр нөөрән авч, өрүн хотан уух кергтә. Эмчнр шикртә цә, хагсу печень, уснд чансн хаш эдлтн гисн селвг эмчнр өгчәнә. Орн-нутгин школын класс болһнд «Өөдән чинртә күүндвр» нерәдлһтә кичәлин биш керг-үүлдвр давна. Долан хонгин сарң өдрлә багшнр Әрәсән эн цагин бәәдлд күүнә җирһлин һол халхин тускар келҗ өгнә. «Өөдән чинртә күүндвр» эн долан хонгт шишлң чинртә подразделенин өдрт нерәдгдҗәнә. Доладгч хазгудын класст сурдг сурһульчнр энүнә чинриг темдглв. Иим кичәлмүдин нилчәр шишлң церглтин көдлмшин тускар сәәнәр медҗ авсан темдглв. Хальмгин хотл балһснд Москван бичәч Мария Лобанован дегтрин презентац болв. Энүнд сүл 4 җилмүдин эргцд бичсн тоот орв. Дрилбу эн төвдин үг, авъяс күцәлһнд олзлдг бичкн хоңх гисн чинртә. Һарар бичсн текст стрит-арт янзар бичгдв. Номиг олн дунд тархагдг Александр Марковин темдглсәр, эн янз район, балһс, энүнә зам болн өндр гермүдиг цаг болн аһу һатлҗ шинәс үзх арһ өгнә. Керг-үүлдврт Элстин болн таңһчин һол ик сурһулин оютнр орлцв. Хальмгт «Әәмшг уга бәәдг школ» нерәдлһтә бичкдүдин болн үй наста баһчудын җисән «Теегин герл» грантын төсвәр күцәгдҗәнә. Төсвин йовудт таңһчин цуг райодас хурсн бичкдүдин баг болһн туристнрин болн экскурсин үүлдврәр сурһуль дасчана. Эн теорин, дамшлтын болн эврә күцәдг әңгсәс тусхагдна. Орлцачнрин төлә йовһн болн Элстлә таньлдулдг экскурс давулгдна. Орлцачнр йовһар һанц урһдг уласн моднур, Аршаня хурлд, Сәгәчонок нуурур одна. Тенд спортын туризмин болн шишлң туристнрин олзлдг тоотла таньлдулҗ, палатк тәвдг мастер-классмуд, боодһа кедг болн нань чигн тоот дасхна. Өдгә цагт төсвд 140 көвүд-күүкд орлцв. Яшкулин района Яшкуль поселкт 140 җил болсн өөнд нерәдгдсн мөрнә урлдан болв. Энүнд таңһчин цуг райодас, Әәдрхнә областин болн Ставропольск крайс ирсн улс орлцв. Спортын марһан болсн деер эн байрт таңһчин артистнр болн үүдәлтин коллективс ирсн улст эврә билгән үзүлв. Урлдана ашар һол мөрә 300 миңһн арслң мөңгиг жокей Бамбуш Дарджиев «Энкр» нертә аҗрһ мөрәр 20 дуунад диилҗ авв. Мөрнә эзнь Александр Дежужаев. Ода спортын туск зәңг. «Ойрат Арена» спортын комплекст СССР-ин спортын мастер Георгий Бардышевин санлд нерәдсн регионмуд дунд давдг марһан греко-римск бөкәр 2011-гч, 2013-гч җилмүдт төрсн көвүд дунд давв. Георгий Георгиевич Бардышев классическ бөкәр спортын мастер, Городовиковин нертә цуг союзин марһана дииләч һурв дәкҗ болсмн. Кесг дәкҗ цуг союзин, цуг Әрәсән марһасин чемпиона нер зүүҗ йовсмн. Эн дөрлдәнд орлцхар 147 үй наста бөкчнр Ростовск, Волгоградск, Әәдрхнә областьмудас, Чеченск, Кабардино-Балкарск болн Адыгейск республикудас ирв. Марһана ашар хальмг бөкчнр дөрвн күрл, тавн цаһан мөңгн, дөрвн алтн медальмуд шүүҗ авцхав. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.